Hei, hei. Bures boahtin mu YouTube-kanálii, mu namma lea Elle Nystad. Mun smihtten váldit dakkár mo mun vuoiddan video ja veahá dakkár storytime. Otná videos mun smihtten muitalit mo mun šadden eanet independent. Dahje mo mun šadden eanet komfortabel leamen okto. Go mun fuobmájin ahte maŋŋá go mun fárrejin, mun fárrejin vuos Osloi Kárášjogas. Ja mun dalle fuobmájin, mun in fárren Osloi danne go mus lei dárbu, dahje mus lei miella, dahje mun fertejin. Mun fárrejin Osloi, goainna dat lei dego dakkár distraction munnje. Ja maid mun oaivvildan distraction, dat lei dat ahte mus ii lean nu buorre dilli. Ja baicca go bargat mu problemaid, mun baicca báhtarin. De mun báhtarin Osloi. Ja Oslos mun in bargan eará go bargat. Muhto mun in goassege dalle dealen mu váttisvuođain, mun beare báhtarin. Ja de fuobmájin hui árrat ahte okei, ii veahket masa nu fárret Osloi báhtarit daid váttisvuođain. Ja hui somá, mun dalle baicca fárrejin Tromsii. Ja Tromssas mun maiddái bargen. Ja beare geahččalin eallit. Mun beare bargen, bargen, bargen. Festejin, festejin, festejin. Doppe maid fuobmájin ahte okei, muhto mun in leat ilus. Mun in, amno mus ii leat buorre dilli. Ja de álgen mun čállit dakkár beaivegirjái. Ja dalle mun čállen dan girjái mo mus lea, maid mun áiggun bargat. Fertejin bidjat dakkár listtu, vai in beare veallán seaŋggas, álgen čállit vulos maid mun dovden. Ja ledje beare 20 minuhta beaivái, beare čohkkát okto lanjas ja beare duođai smiehttat, okei, maid mun dovddan, mo mus lea, maid mun háliidivččen bargat, maid mun háliidivččen olahit eallimis. Dego beare bidjat øyenbrynaid. Ja maŋŋá go mun álgen čohkkát dies okto lanjas ja beare duođai smiehttat mo mus lea, ja smiehttat manne mun dovddan ja mo mun dovddan, mii bargá mu váivvisin, mii bargá ahte mun dovddan hui guorus. Ja dalle mun álgen maiddái áddet, go mun álgen čállit. Muhto mus ii šaddan buoret. Ja ovtta mánu maŋŋá mun álgen čállit. Dat gal lei bargan dan. De diŋga maid mun dalle gávnnahin maŋŋá mun álgen čállit ja nu ain, lei ahte orrut Tromssas ja beare bargat, dat ii leat dat maid mun háliidan. Mun álgen duođai dalle smiehttat beare mat leat mu beroštumit, mii bargá mu ilus. Ja dalle mun fuobmájin, oh, duddjot. Mun háliidan oahppat duddjot, dat lea somá, dat bargá mu ilus. Na de mun fárrejin vuot Kárášjohkii ja álgen duddjot. Muhto de lei mus hui dakkár stuorra ballu ahte, oh nei, mun vuot Kárášjohkii. Doppe lean mun okto, šaddá nu, na, áidna mii lea lea bearaš, ja bearaš, dat ii leat álo dies ruovttus. Muhto Tromssas, de dat mun orun kollektiivvas, doppe lei álo olbmot. Ožžon veaháš smávva panihka, oh nei, mun ferten faktisk leamen okto. Ja go mun lean duddjomin, na mus ollu áigi jurddašit. Ja mun in hálit čohkkát dies okto ja beare jurddašit, goainna mun ballen. Muhto de mun álgen maiddái lohkat girjji. Okta hui buorre girji lea, mun sáhtán bidjat dakkár uhca gova dan girjjis, dan namma lea Emotional Intelligence. Ja dađistaga go mun álgen lohkat dan girjji, de máilbmi áibbas rievddai munnje. Emotional Intelligence, dat lea okta girji mii muitala manne mii olbmot dovdat ráhkisvuođa, sihke dan kemihkalaš oasi ja beare olmmošvuođa dihtii. Muitala maiddái manne mis lea ballu, muitala manne mii leat váivvis, manne mii muhtimin oažžut panihka, ohppen hui ollu dan girjjis. Ja dalle maŋŋá lohken dan girjji, de mun in álgán šat ballat leamen okto. Leamen okto, dat sáhttá gullot hui skummel ja dat lea. Muhto dat lea muhtin oasit mii dárbbašuvvo geavvat du eallimis ja daid osiid don it ollašuhte daid jus it leat okto. Mun dovden ahte erhiere gii mun lean. Maid mun háliidan. Manne mun dovddan daid diŋggaid maid mun dovddan. Mii lea dehálaš mu eallimis, manne lea dat dehálaš mu eallimis. Álgen dahkat diŋggaid mii mu mielas lei somá. Mun in lean čeahppi das, muhto olmmoš ii dárbbaš leamen čeahppi muhtin diŋggas vai dan sáhttá beare návddašit dan bargat. Ovdamearkka dihte mun in máilmmi čeahpimus YouTuber, muhto mun hui návddašan ráhkadit YouTube-videoid. Okta eará diŋga maid mun fuobmájin go álgen eanet leamen okto, lea ahte mun álgen beroštit geat mu birrasis lea ja maid dat olbmot addet munnje go mun lean sin skibir. Ja mun ja ustitvuođat, mun dárbbašan veaháš leat min okto, muhto mun lean maid hui sosiála. Ja mun fuobmájin hui johtilit ahte mun in ovttage skihpára geat ovtta láhkai dárbbašit háleštit ja geat ovtta láhkai dárbbašit heŋget ollu ja oktavuohta. Munnje heive hui bures skihpárvuohta gos goappašat dihte moai letne skihpárat, mus leat mu iežan hommát ja mus ii leat álo áigi juohke beaivve háleštit ja juohke beaivve heŋget. Muhto moai dihte goappašat ahte okei, don leat mu skibir. Ja moai goappašat dihte ahte jus lea mihkke, sáhttá riŋget. Ja ahte moai letne dies doarjumin nuppi nuppi. Miielde lea dies. Muhto mun láhppen hui ollu skihpáriid bevisst. Dalle go fárrejin Kárášjohkii, go mun fuobmájin ahte olmmoš ii dárbbaš geahččalit leat min bestevenn buot olbmuiguin. Dahje muhtin eará sániin olmmoš sáhttá maiddái čilget dien people pleasing. Don háliidat ahte buohkat galget liikot dutnje, don háliidat heŋget buot máilmmi skihpáriin mat dus leat. Muhto muhtin skihpárat, dat heivejit beare ahte don válddát káfe dain, dahje muhtin eará skihpárat dušše heivejit háleštit singuin, deaivat ja háleštit singuin. Ja muhtin skihpárat beare heivejit festet. Ja dien maid lean mun fuobmán dalle go fárrejin Kárášjohkii. Festen ja juhkan ii leat šat, na, seamma somá šat. Ja vuolgit festet dušše festet, dat ii leat šat somá munnje. Muhto dat lea somá festet jus lea festivála, riegádanbeaivi. Ahte, altså, olmmoš sáhttá ávvudit go lea juoidá maid ávvuda. Dalle lea mu mielas ii fal festet dušše vuoi sáhttá festet. Ja dalle maid šaddá nie, okei, jus don leat okta bárdni gii liikot festet ollu, de šaddá munnje. Okei, jus don festet juohke vahkkoloahpa dušše vuoi. Go mu oaivil lea festen dat vuosttaš ja stuorámus sivva manin olmmoš ii luohte. Ja dalle maid fuobmájin ahte okei, bárdni gii beare ollu feste, not for me. Skihpárat geat dárbbašit ovtta láhkai háleštit ja heŋget juohke beaivve, not for me. Ja leat diekkár diŋggat mat leat beare boahtán dađistaga mu eallimii, maid mun lean fuobmán mu iežan birra, heive munnje buoremus. Go dat lea mu eallin ja dat lean mun ieš gii mearridan mu árgabeaivvi. Jus don divttát negatiiva olbmuid du eallimii, de bohtet eanet negatiiva diŋggat du eallimii maiddái. Jus don ieš leat negatiiva, don divttát negatiiva diŋggaid geavvat. Jus don bijat rájáid ja válljet leat min positiiva ja dahkat diŋggaid mat dahket du ilus ja olbmot geat čájehit rámivuođa ja sii duođai beroštit, muhto don dovddat, sii eai presse du bargat diŋggaid maid don it háliit, sii eai presse du doallat oktavuođa ovtta láhkai 24/7, don it presse du iežat ahte buohkat galget liikot du. Diŋggat šaddet hui buorre ja hui, altså, dat dovdo dego mun ovtta láhkai, mun guldalan maid mun ieš oaivvildan lea riekta munnje. Ja leamaš hui, hui, hui deilig ahte buot olbmot ja diŋggat mat leat mu givssidan máŋga, máŋga mánu, ahte mun lean bidjan dego, na, stoppára dahje nie bisán. Stop it. Get some help. Mun in fuola šat dan mu eallimis. Nu ahte maŋŋá go mun fárrejin Kárášjohkii, de lean mun dovden álggos nie, okei, mun lean veahá balus leat min okto. Mun lean veahá balus ahte okei, dat eai beroš šat mu skihpárat, oh, mun lean balus. Dál mun in sáhte šat festet, oh, dál mun in sáhte šat šoppet. Muhto liikká mun dovden ahte hui johtilit ahte dat ii leat mii lea dehálaš dán eallimis. Ja álgen duođai smiehttat, okei, mii lea munnje dehálaš. Munnje mii lea dehálaš dál lea beare leat min olbmuin geat addet seamma olu munnje go dan maid mun attán sidjiide, leat min olbmuin geat prioriterejit mu ja mun prioriteren sin, olbmuin geat háliidit dahkat eanet go dušše festet muinna. Ahte na ráhkadit diekkár muittuid maid olmmoš kanskje muitá boahtte beaivvi. Ja de kanskje dat buot deháleamos lea ahte go mun barggan tiŋggaid, de galget dat leat min tiŋggat mat addet munnje ilu. Okta eará tiŋga man mun lean maid fuobmán lea ahte sámi árvvut, sámi kultuvra ja sámegiella lea šaddan super, super, super hui, hui, hui dehálaš munnje. Hui dehálaš munnje ahte ovdamearkka dihtii go mun duođai galggan hállat mu dovdduid birra, ja jus mun dárbbašan psykologa for eksempel, dat ferte leat okta psykologa gii máhttá sámegiela hállat. Go munnje lea váttis hállat dovdduid birra dárogillii. Mun dovddan maid ahte dalle go mun hálan dárogillii mu dovdduid birra, dat ii šatta, mun in loga maid mun duođai oaivvildan mu dovdduid birra. Dat šaddá áibbas eará go mun jurddašan sámegillii. Go mun de hálan, de dat geavvá dakkár, okei, jorgaleapmi ovdal mun logan daid tiŋggaid, no dat šaddá, dat ii šatta riekta. Jus dus ii leat buorre dilli, dat ii leat oktage eará dán máilmmis gii sáhttá dahkat juoidá dainna earát go don ieš. Dat ii leat oktage gii boahtá ja beare fikse buot du váttisvuođaid du ovddas. Olmmoš ferte ieš dan fuobmát ahte mii lea maid mun ferten bargat. Ja mun dovddan ahte hui ollusat, sii muosehuhttet dahje sis lea nu ollu distractiona báicce sin birrasis ahte sii eai goassege dalle fuobmá, okei, maid ferten mun bargat vai mus šaddá buorre. Sii baicca mannet, ahte sis lea baicca bargu 24/7 olles vahku vai sii eai nohte dovdat váivvi sin dahje sii eai nohte smiehttat dan birra. Spuohkadan lea juoga mii min givssida, muhto eai leat gallis geat gillet beroštit mii lea. Ja mun jáhkán maid dán áiggis gos mii eallit just dál ahte dat lea hui ollusat min gaskkas, na ahte mii nuorat, mii leat hui dávjá eanet deprimert ja mis lea eanet angst, ja dat ii leat nu ártet jus don smiehtat min globála váttisvuođaid birra, klima ja biras áibbas kaos. Buot mii geavvá sosiála medias, dat ii leat dutkojuvvon mo dat váikkuha min. Sáhttá dal leat seamma heittot midjiide seamma tubáhkka. Ovdal han dat lei dearvvašlaš ja buorre olbmuide, muhto de gávnnahedje veahá maŋŋelaš ahte tubáhkka han lea áibbas váralaš. Muhto seamma lea sosiála media midjiide. Mii eat dieđe, dat ii leat dutkojuvvon nu ollu. Ja okta tiŋga mii lea hui givssidan mu lea dál maŋimuš áigge go mun lean álgán sámepolitihkain ja nu ain. Ja dat lean háleštan muhtin olbmuiguin. Ja dat lea nie ahte okei, jo dat lea duohta ahte dáruiduhttin lea sivalaš hui ollu tiŋggaide, manne mis sápmelaččain ii leat dat giella nu gievras, manne dat kultuvra ii oidno nu šat. Til syvende og sist dat leat mii ieža geat fertet álgit válljet sámi. Dat ii leat oktage eará gii boahtá válljet sámi, enn go mii sápmelaččat. Jo, dieđusge sáhttit mii muitalit ahte okei, jo, jus don leat sápmelaš, don fertet álgit válljet sámi, sámegiela, sámi kultuvrra, loga sámi historjjá, educate yourself, oahpa dan giela, oahpa min kultuvrra ja historjjá birra, muhto dat ferte leamen don ieš, jus don leat sápmelaš, gii fertet háliidit dan bargat. Olmmoš ii sáhte čohkkát ruovttus ja kláget báika dáruiduhttin. Dan dihtii in máhte mun sámegiela. Dan dihtii ii leat mus gákti. Danin go mu eadni dahje áhkku dahje áddjá dahje áhčči válljejedje dan eret dáruiduhttima geažil. Dat lea maid mun hui olu smiehtan, ahte dat leat mii sápmelaččat geat fertet bargat dainna juoidá. Dieđusge Norgga stáhta maid galgá work their off min ovddas, go han ledje sii geat dáruiduhtte min. Dathan leat mii sápmelaččat geat diehtit mii ferte dahkkot ahte mis lea boahtteáigi, go mo hearrá galget dážat diehtit dan? Eai gal dieđe mo lea leamen sápmelaš. Danne maid lean mun hui giitevaš ahte mis lea Sámediggi. Dat lei uhca story time ja jurdagat mat mus leat leamašan dál maŋimuš áigge. Just dál lean mun Oslos. Very sad story, but it's very true. Manne mun lean dáppe lea danin go mun fertejin beare veahá báhtarit. Sometimes you just need to do that. Look how beautiful. Ja mun lean mu skihpára leilighetas, Iŋgá Gáren Márjjá leilighetas. Son lea ieš Kárášjogas. Son áiggui boahtit ikte, muhto son háliidii vel veaháš leamen Kárášjogas. Muhto beasan su deaivat gaskavahku go de manan riektet hui. Dat lei hui buorre veaháš háleštit dinguin ja muitalit mii lea geavvan. Doaivvun dii liikobehtet dán otná videoi. Ja mii oaidnalit fas hui fargga. Ha det!